I don't have to. Niin gaawiin aabdek. I don't have to go today. Niin gaawiin aabdek nii-zhaasii nongwa. I don't have to wake up early. Niin gaawiin aabdek nii-shkozsii wiiba. I don't have to go to school today. Niin gaawiin aabdek nii-zhaasii ekinoomaagegamgong nongwa. I don't have to cook today. Niin gaawiin aabdek nii-jiibaakwesii nongwa. I don't have to hurry. Niin gaawiin aabdek nii-wewiibtaasii. Why do you? Aaniish kiin enji? Why do you look sad? Aaniish kiin enji boodenaagziyin? Why do you wake up so early? Aaniish kiin enji shkoziyin gchi-wiiba? Why do you talk so fast? Aaniish kiin enji gzhiikaayin giigdoyin? Why do you always smile? Aaniish kiin enji apane zhoobiingwenyin? Why do you come late? Aaniish kiin enji dgoshniyin wiikaa?